Ko pun pun ma ngo pun ani yang tang ko. Tau tak a ngo hayang a numan a kai pong na pai. Tau kap nok ma ngo hayang a numan a tang da pai. Hawan na kap su pu lan na e da cha na ila. Yung wan ba. Tuma na nang sinya wa au pe ni e. Hayang a nang da u da mai. Ye che ma yang le a, ngo hayang a nang da yung la yang pai. Tuma na nang yin ba na au pe ni. Hayang a nang wui in. Ye che ma, tang ko ma, ngo hayang a in kek in a da mai. Tuma na nang tak na au pe ni. Ye che ma a, kap nok ma, hayang a nang tang da bai, bai ai. Ang bai i man de. Hami li li cheng ba ka a ka man, kau nyak la na mut mai nung bai la na cheng ba. Jisu mai mai ba hala yung nang ka da lam ba. Nang chitu no ai ka lam ba. Hami ya bu ma Jisu cheng ba da ai ga. Ka ma ang ba i man da chan i, atum ba da wa nu man da i nang. Tau lan che hei lau lan. A shui ba yo me cha da nu hoi nu man da. Hang he lung. Ha dau nu man da a da lung yang ge. Ko, san yang i yung ba judgment day ma ka man da pa la given no dong ha ge. Ha ge na judgment day da pai la. Hami ni ka man da ka pan ba. Won chi ma hu tam ba la tam bung ma ka man da ka pan ba. Ayong yong ba i la tam lang yin yang ai. Ok ba bong u hu ba da. Mi a jis sheng ma. Ko, kong yau ba da, yang an ba da. Yak cha ye ma nang a mut mai yung ba yak yong ye ma. Tak sau i de yang sheng da da nang yak yong ye lui sheng da da me me. Expose yang lam ni na, no ke donation ko la ba. Ko ha ba da la ba. Hami ko, hami a Jisu a mi la. Ka man da ta pai, mi yang, mo ka la na pai. Ha nyoi hami pa mai ma la ba Jisu e, ye ba. Ha nyoi, ta loi needs ko, ta loi thang sa pong ba lan da, u ba lan. Ka man na hi sa pong yang ma tok pai dan. Noi ya me ma tau pa lan da. Hami lan da nang a ke man wang wang na chit da me la tam hami a Jisu da jam bang ma ong ba. Ha ke nga gami ma ka man da judgment day ma pai long. Ha ke nga ok ba bong la. Ka man na mi em no ngun thang na. Ko, ayong yong ba da ta pai mui nang. Ha nyoi, mong chang ma, khung ba mong chang ma nang a ko. A pi ha ba yang ma na noi nang a, khung ba mong chang ma. Pa hu ba mong chang bai. Pa jam hu ba mong chang bai. Jam bang yang ma gami a, ha lang da jam bang yang bai ka man. Ko, ha ke nga ka man na gung la pai bu. Presently ka man tau gung la pai bu gami. To pe ka ni mo de. Ha ke nga ok ba bong la gung la pai bu, jam la pai bu. Ha nyoi ka man na, hami ka la ok ba bong la, ko gung bu. Khau nyak lan na yung ngan nyoi, Jisu ngan dai. Ko, Jisu, ko hami da gung bung yang, gung bu the ba da. Nang a yung mong ba lam ka la gung mo bung yang ma ka meng che kong ba da. Ong la, ko, pi ha ba gung tam ba kai la ko da comfort ta bai la tam ko. Ko, doi mong mai ta bai la tam ko. Ko gong bong ta ba lan la tam ko shi. Ta hami ka la nang a. Honestly, u hu ba yang la nang a ko, jam bung yang ma ga. Tam loi yong thousand lakh pha bai nu shi yong ba yang yang ka man ba mi a sing ha. Ong la. Ayong yong la min e lis a ong yang ong la. A yin cham la be. Ka ha bang ba ka hung ba mong chang ba ya pha bang yang ma. Ha bang ma mui shi man ya ta kai. Ha khau yang la ma mui shi man pi ha lai ta kai. Jim shi. Oh my God. Ha ba te ya, ha ba anya, ha ba atong, ha ba do, ha ba pa anyu a ka ha bong bong pha be ka bong bong. Enough ka ha la mui shi man blessing ko ha la nei ta kai. Hanyo ga tok ta pau la ha la ma ta ko chance mai ma ya dai mun yo ko. Che mang ka ha wan yu. Mai pha ga la. Ko, hanyo oi, ka hung ba mong chang ma. Ayong chang yo hu chang yo. Ka hung ba mong chang ma nang ma. Pha hu mong chang ma chang mong yang ma, pha hu yang ma. Hu ba lan da ayong ba lan da chang la yo. Ha la pha hu yang ma hu ma, mui shi ma na ka hung ba judgment day da mui la pai. Dong o hami lai ma ko nan man dai bu hami ma mui de la dam be. Ong la. Ka man na ya ha ka chau la ong la ka man na. Clear salvation ka man na. Tak po manak si ka man na. However, la ngai da pai lo pai ka man na. Klan la ngai la ngai. Ong la. Ka man na, Jisu e bua, ka man de e bua. Ka la kau nyak lan deng ka gang ngai, ka gang dang lo ong ka. Ka lan na man re. Gang nyak mo ngo, ha gam lan deng, yo ke sang ba lan deng ka. Gang ngai ka nang nyang la kong kong ka man de, ka yong ka mo de. Jisu gang ngai ka pa yong dong. Ka ngai khen khen la la pai no hami kala hami accept nyang la ka man na khen khen mo la kong kong yang. Ong lem kami ma hami topic ko kami mo de Matthew 5:13 ma hala mo de. Ngau phan bu ko, ngau phan bu kami la la pai de. Hum hayang wa ngai. Hum hayang wa ngai. No mana ka dok nyu hum, no mana ka dok nyu hum, hayang boy. Hum na i ma wun bu ma ka ma, ha do sa ji wun la, hayang la. Ka da ya lok la, no man ka dok nyu wa ngai. Ko pia mi den explanation pa de. Ka man na shum a, hum na shum de ne. Ka man na shum me yin important nang ka tuan de. Ka man na ho mai nya san mai ho mo la shum yi hung ma ha ka o de shum bung nyang ma ham ye tasteless ko. Yi mai jip ang hai ngai de. Wakat ke la ngai ma de. Ke mi ning yi de shum ma pi ha shum hung ba kai la. Hanyoi. Jete shum hung e hung ba kai la nak si keman de ham ye hoi. Pi ha ta ta hong yoi. Yan mai de tasty kema yan mai ha de. Keman de na mai la ha de. Kemana ha de mai de ham ye. Hami kala nang kagana kema mo la kong kong. Ong lem. Kami shum ma yang important kemana. Shum e ya en na pe keman life me use pe shum. Hanyoi, chete ga ma ke ma taste wung ba ma la ke timo ne. Ke hami ma taste chete ma ai ma ke hai chet ai useless ke. Ko, hami shum ma useless. Jem ma hami shum ma ai expire yang dong me yang dong hami next ma jem de use ngang ka da chet doi ang la yo ke. Ke useless. Jem de use ko yo ke hami shum ma ko. Hami kala keman kagana. Keman kagana shum ta le la ngo la kong kong. Useless yang la kong kong. Hami shum ta le la, gangngai ta le la, nang office ma, ka office ma, keman school ma, school de pa ma, keman society ma, keman shum ka ma, ko. Keman teng kau ma, keman cha chili ma, ha pa shum ka la nang, ko, ngo la kong kong. Ko, keman ngo la kong kong. Hami shum ka la ha pa gangngai ka la keman ngo la kong kong. Office de pa la, nang yom ko ma yi mai o. Ke yi dai ko ma mo de yo ko, de ngo la kong kong. Shum ta le la nang ngo la kong kong. Light ta le la ko ngo la kong kong. Light oi. Keman gang nyang ma light ep te ke. Ko, light ep ko. Light ep ko ma keman de mai de ke. Light pe ko ma. Light je de ko ma je mo keman de lung ba yo ke. Yi mai ke. Hami ta le la, hami ke la keman la light ta le la, shum ta le la ngo la kong kong yang. Akha ding ka pau e pau ding ka ma. Hami ka la ngo la kong kong ma. Ong le, hami a, hanyoi ko, hami a chi mo ka ma na. Ini yo pe, hawan ni mai be yo pe, chimi e ko. Hawan ni mai be yo pe. Gami a chi ka la na light ta le la shum ta le la ngo ai shi ma. Ka ma na, kachau ya ha la kong kong, chimi e ko. Ka ma na kachau ya ha la ong la, Jisu ka la, kung ba Jisu ka la ka ma ngo kong yang ba ka na. Shum ta le la ngo ai. Na la ko a. Light ta le la ka ma ngo ai. Ka ma na John 3 ko yan nam ko le e. Ka mi de bai ai. John 3:19-20 ma le de. Hatoki ngau pan pu ha nang kata la ne wangngai nan lai wangnyak te kan, hangjingne iman a lu nan dui leng na. Hami ka leng. Ke ya gangngai pa de bu. Jisu ke deng pa ta nan. Jisu gem lak pa ta nan. Ke gangngai pa de bu. Nau lan de keman admission la lai hak lak gem ta nan keman pa ta nan. Hanyoi keman yo ok ok result keman ka pai. Okay. Hami ta le la Jisu ya ke gangngai pa. Gangngai ha yum de nye kong hanyoi. Hami ma keman gangngai de ba yu kan. Gangniak de ba kan la keman gangniak hem de. Hami jemong keman gangniak de lung de. Gan la, gangniak mot gang ba dong, Jisu ya, ya na ba mot gang ba dong. Ko, hami dong keman ha la mot dai, hami keman ha, hami ya shum mot dai. Jemang kachau ya ha ya dai ba dong keman. Jing ngan o, ma jem gangniak ma hem la be. Gangngai ma hem, sa gangniak ma hem be keman, ya shum o. Keman la, kachau ya ha la ong la. Ka hung ba, ma keman mot ong nyang ma. Driver da control nyang de khen gari da. Hami ta le la keman bum na ho. Keman ya ha da ma Jisu Krista kachau ya ha keman da control nyang ai. Ho driver da ya gari da ko control nyang da nak sha lam lam da pau ko khen. Hami ta le la kachau ya ha keman da control nyang ai. Ai, hami ka meng ai ta hem. Ai, hami ka meng ai ta pau. Ai, hami ka meng ai ka ho. Hami ka go kachau ya ha keman da guide nyang ai. Kachau ya ha control nyang ai. Kachau ya ha sau lam ma jitu hemi keman ya sau e. Hemi lai ma keman dai. Ula John kapong pan ma ta kling pan ma keman ali e ya ga keman dai. Hayang poi ka ga cha wang yang ma kem ma e ya sa hau nang hangjingne ma wangngai ya nang. Ko. Gangniak ha gum da. Ke ya gangniak me hem le ya ko ho le. Cek ke ne be ne le pot nam nyam ye ke ye shung. Jimeng, ke me gangngai ye dai be dum. Ke jim akam ye la be ke ye shung. Akam a la be ke ye shung. Akam pau la be, akam tien la be ye shung. Jimeng, kachau ya ha lam ye woi be dum ba ke da. Kachau ya ha lam woi gum nak shi ga kameng kamei kamang gi la ok la. Ami lai ngan dai. John kapong kagam ba. John kapong 8 ka pa 12 ma la ngo dai. Tao a ka dong yu wangngai. Au a pai da woi la kai wangnyak ma au pe woi ya kem la. Hayang poi. Ayan wangngai dau la. Kamang da yak san mai ba John kapong 8:12 ma yang mai la le ngo dai. Jisu a ha wa ni wangngai. Ong la, au yin a Jisu pai woi, Jisu pai de woi. Jisu e bu khe yang ta kamang la chite. Mong la kamang la khe pai woi. Chite woi gangniak mai. Ye mai, ong la gangniak ha ga bi yang ai. Ong jen de bu khe gan tak ai. Jen de bu khe gan wangngai ma kamang ye mai. Yang am. Kamang la gangniak pai yang ong la, ye mai be jem ba ngo la be kamang kam gui sing dai. Lu mi pai yang ong la. Jisu hang de bai la. Gangngai khe gan, gangngai ha ga mung yang lak de nang ka o de ko la. A to le de tam be ta ka la kamang kam de ha gui shi mang la. Amen.